Titaronki kaa iki ianman onpax bii. Moa tenaman pakékin oinnaronki iká iki, jene meran kikin sankénshaman biri biri iki. Jainoax ratetax mapéinabainkinbi shinanna iki. Jawemainki, ari enpari oinbanon iki iká iki tita. Oinnaronki iká iki ronin, kikin metsáshaman, oin ointi jisá. Jainoaxonki titan kené mai wishakin tanaa iki jawen metotinin. Jainxonronki titan joxo chopa kenéakin peoa iki, kenpo, kenchá, chomo. Jaskáaxonronki titan ja kené binike. Wetsa titabaonribi kenéakin peokana iki. Jakopira ramakamanbi jeneyamakin kenéakanai. Jaskarara non yoxanbaon yoia iki, jameranoax noa kenéaki axea.